চলো দুইজন সংসার কইরা খাই, চলো। ওই! সংসার কইরা খাই। কিতা? তোমার বউ নাই, তোমারও জামাই নাই, আমারও... আয় ওরে মা। জামাই নাই। চলো দুইজন চাচি সংসার কইরা খাই, ভাবি সংসার। যেমনে মারমু বাবা দিছো, বিয়াদব, বিয়াদব, কিতা মাতো? আনো মাতিলে, হুশে মাতলে নি, না বেহুশে মাতলে? কিতা অইছে? চাচা, আমার বাপটা বেলে রে বাবা, কিলা নষ্ট করলে তুমি। কিতা করছি? এই আগুন ঢাললে এখানে আমার গানো। কিতা আগুন জ্বলছি? খবিস ফুয়া, বেত্তমিজি সারাইলিমু। কিতা আগুন জ্বলছি? আয় ওরে মা। যেলা তোর বাপরে যেলা গাঞ্জা খাওয়াইয়া মারাইছি ওলা মার। কি খুবই আবার লড়ে কেনে রে। উরা খাইস না, কিতার লাগি আইছস? আর বাড়িত কিতা বেঙ্গা লাগাইছস? ও তো অইছে তো, পিঁপড়া 14 গুষ্টি খাইয়া গজব গাইছে, আমার পাও ইয়ে হারামির লগে মাতিয়া। আচ্ছা চাচা, আমি এখান কথা কই, শুনো। কও। তোমার বউ নানি? চাচা, তোমার বউ, ভাবিয়ে তো কথা শুনিলা। আমার বউ তোর ভাবি নানি? না, না, চাচি, চাচি। তে অলা কইতে, প্লাস্টিকর মুখ দাগি তালে ফেতারে। দেখলায় নি ও যে রমিজে? রমিজর ভাতিজায় রমিজর বউরে ভাগাইয়া নিয়া বিয়া করি দিছে। এ করে না। তে এখন আমি কিতার লাগি বাকি দিছি? আমি তো পারি না নি? তুইও কিতা হগুন তোলান? খাইরে কাম লই। তোমার বউ যে সুন্দর। হারামজাদা, উড়ি লেই ভালা ইয়া, সাইজ ভাই হোক দেবে, তোর চাচি নাই নি? খাসি নি? এই তোর চাচি নাই নি? হারামজাদা, হারামজাদা। খাসি তো আমি খাসি দিয়া গাছ কাটি। তা হতো হুই। দেখা কিতা করে বা? তোমারও খাসি নাই, আমারও আইডাও নাই। চলো দুইজন আইডাও লাম্বা দাও বানাই। বেলা আয় ওরে মা। বাচ্চা একটা মুড়া মারমু কিতা এখন। চলো দুইজন লাম্বা দাও বেড়াই। বন্ধ কর, বন্ধ কর। চলো দুইজন লাম্বা দাও বানাই। দাও বানাইয়া চাচার গলাত ধরিয়া ওরা চাচিরে, ভাতিজা, ভাগাইয়া লইয়া আইমু। অন হুন, পাগলামি বাদ দে অখন। সে আদিটা বানাইতো। পাগলামি বাদ দে। অত জোরে কইন রে বা, ছাগল ইনো নাই। ছাগল বাঘে লইয়া গেছে গি। পাগল, এই বই তো ধরে হালার হালুগুরে লাল কোনো ভাঙ্গা বুঝে না একটা হইয়া আনলে। কইয়ার, তোর মা ভালা আছে নি? আমি কিতা খাইতাম কইছে? খালি কও খা, ভালা খা, আমি কিতা ভালা খাইতাম? গু খাইলা। খবিসর খবিস, কইয়ার তোর বাপ ভালা আছে নি? ভাপ লাগের না, এখন গরম নাই। এ, নমরুদর বাচ্চারে কিতা কইতাম? তুমি কিতা কইতে আমার আবার? কইয়ার তোর বাপ বাড়িত নি? বাপ তো বাড়িত। বাড়ি? তে বিকালে তো বাড়িত যাইবা না নি? ইকালে কিওর বিকালে? ও, বিকালে বাড়িত যাইবা নি? ও, বাড়িত যাইমু। গিয়া কইও চাচার লাগাল পাইতা। লাগাল পাইলে কিতা করবায়? বাবার মুকামো যাইতো, দোকানো। মুকামো? দোকানো। সে গু খাইতো। তোর বাপে খাইতো, তোর বাপ দোকানো যাইতো, তো তোর বাপর লগে বিয়ার মাত মাতিতাম। কার বিয়ার মাত? তোর বাপর। তোর বিয়ার মাত মাতিতাম তোর বাপর লগে। গোলামর বাচ্চা, আমি তো সবটা কানে হুনিয়ার, তোরে আমি টাইট দিয়ার। কথা অইলো গিয়া চাচা, চাচি অতো সুন্দর কেনে? ও, নমরুদর সুদা। এই, তোরে যেন কইছি ওখান গিয়া কইবে নি? আওয়ায় আমি বিয়া বইমু। আমার বউ খান্দার। কি গুটাই দিতাম রে বাবা, এগু তো হকলতা সুরাই দিব হকলতা। আমার বউর জামাই নাই, আমারও বউ নাই, চলো দুজন। বন্ধ কর। না, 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 কোনো বেঙ্গল গুড়ি আইছে না, বিয়া করতো।